Haleluya, yawng ngwi pyaw ai chyeju manap rai u ga. Daba anhte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw apyaw sha nga lu na lam ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e Karai Kasang gaw kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte hpe e ngwi pyaw simsa ai asak hkrun lam hta hkawm sa shangun mayu ai, ning ngai shangun mayu re. Ndai gaw du lu na matu mung shi anhte hpe chyeju jaw ya nga, anhte asak aprat hkrun lam ni yak hkak jam jau kyin dut ai. Dai ni ndai prat hta sha n rai, htawm hpang prat du hkra anhte yak hkak jam jau kyin dut ra na kaw nna, Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la let, ndai prat hta sha n re ai sha, htawm hpang prat du hkra anhte hpe ngwi pyaw ai lam hpe Karai Kasang gaw anhte hpe jaw ya re. Dai majaw kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam apyaw sha nga lu na matu mung, Karai Kasang sharawng awng nga ai. Anhte yawng hkra hpe Karai Kasang gaw li la ai lit hpe gun shangun mayu ai n re ai, sang ai kan tang hpe hpai shangun mayu she re. Anhte a li la ai lit ni yawng mahkra hpe shi gun la kau ya ngut sai. Dai majaw, dai ni anhte hpe gaw Karai Kasang gaw li ai lit hpe n jaw sai, sang ai kan tang hpe, sang ai lit hpe sha anhte hpe jaw ai re. Dai gaw, ngu mayu gaw, anhte na asak hkrun lam ni anhte hta e ngwi pyaw ai hte nga lu na matu, ngwi pyaw ai hte anhte ni hkawm sa lu na matu, ngwi pyaw ai chyeju hkam la lu na matu Karai Kasang galaw ya nga ai. Rai timung, dai ni anhte hta e ngwi pyaw ai lam n lu ai gaw hpa majaw ta? Mungga na anhte rau sha mahtai jawm tam ga. Ga shagawp laika daw kaba 19 kaji 23 hta e, Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit gaw asak lam rai nga ai. Dai myit rawng ai wa gaw apyaw sha nga lu na ra ai, shi gaw aru ara hkrum na ra ai n rai. Karai Kasang a mungga na gaw tsun da ngut chyalu re, Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit gaw asak lam re. Ngu mayu gaw, Yehowa hpe Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra let, dai Madu hpe hkrit kamyin ai lam gaw anhte na asak hkrun lam hta e hpa baw ta asak lam re. Ngu mayu gaw, anhte asak hkrung na lam re. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam n nga ai na asak hkrun lam gaw, hkrung nga timung, jasi sha re. Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra nna mungga hta tsap ai Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai na asak hkrun lam gaw, si ai lam n re, asak hkrung ai lam re ai. Karai Kasang kaderam ai kaja anhte na ntsa hta? Dai ni anhte hpe si ai ngu ai kaw na anhte hpe shaw la nna, hkrung ai ngu de anhte hpe wa shangun ai re, hkrung ai ngu de anhte hpe tawn da sai wa re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, dai ni Karai Kasang hte nhtan shai ai jasi lam ni hte hkrai sha anhte n pyaw taw ga, anhte pyaw na lam gaw hkrung ai lam de re. Dai majaw, dai hkrung ai lam de du wa na matu, asak hkrung ai lam hta anhte ning ngai lu na matu gaw, Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit anhte hta nga ra. Dai Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit gaw asak lam rai nga ai, si ai lam n re ai, asak lam re. Dai myit rawng ai wa gaw apyaw sha nga lu na ra ai. Dai myit rawng ai ngu ai Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit rawng ai masha, Karai Kasang hpe tsawra ai mungga hta manu, asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe manu shadan nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra hkrit kamyin ai myit rawng ai wa gaw apyaw sha nga lu na re. Kanu kawa hpe tsawra nna, kanu kawa hpe hkrit kamyin let, kanu kawa ga hpe madat mara ai kashu kasha gaw apyaw sha nga lu ai, shi na matu hpa n tsang ai. Dai zawn sha, Karai Kasang mung anhte hpe ga sadi jaw da ngut chyalu re. Dai Karai Kasang hpe, Yehowa hpe hkrit kamyin ai tsawra ai myit rawng ai wa gaw apyaw sha nga lu na re. Dai wa gaw hpa baw n nga ai ta ngu shaloi, aru ara hkrum na ra ai n rai. Aru ara hkrum na ra ai n rai. Dang dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, nang hta ngai hta, myit hkri lit li ai, myit pu myit ba, aru ara re ai lam ni anhte gaw naw nga taw ai, nga yang, ndai mungga hku na yu yang, anhte gaw, anhte hta e Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit n nga ai majaw re. Karai Kasang a mungga gaw asak hkrung ai re ai, Karai Kasang mung sadi dung ai wa re. Dai majaw shi tsun da ai ga gaw byin nan byin ai. Dai majaw lang gaw tsun ai, Yehowa hpe hkrit kamyin ai wa gaw asak lam re. Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit rawng ai wa gaw hpa baw ai re da ngu shaloi gaw, apyaw sha nga lu na re. Ndai chyum mungga hta anhte n-ga mi kaw na hpe anhte sawn n-gun la ga nga yang, Yehowa hpe hkrit kamyin ai lam n nga ai wa gaw si lam sha re. Dai Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit n rawng ai wa gaw apyaw sha nga lu na n re ai. Dai Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit n nga ai ni na asak hkrun lam hta, aru ara hkrai sha hkrum na re. Dai majaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai bawn n-gun jaw mayu ai. Anhte apyaw sha nga lu na matu, Karai Kasang gaw galaw ya ngut chyalu re. Yang dai anhte apyaw sha nga lu na matu, anhte hta hpa baw ra a ta? Karai Kasang a man hta anhte myit ngwi, myit pyaw, myit sim masa ai hte asak hkrung nga lu na matu, hpa baw ra a ta? Ngu shaloi gaw, Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit gaw anhte gaw madung re. Ngu mayu gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hte rau hkawm sa ai lam gaw madung re. Dai Yehowa hte, dai Karai Kasang hte, dai Madu hte rau anhte galoi mung hkawm sa nga ai, dai Madu a myit ra ai lam hta anhte asak hkrung nga ai rai yang, anhte gaw apyaw sha nga lu ai hta n-ga, anhte hta hpa aru ara mung hkrum na n re. Rai timung, Yehowa hkrit hkungga ai, hkrit kamyin ai lam n nga mungga hta n tsap ai wa chyawm e gaw, apyaw sha nga lu na n re ai, aru ara mung shi matut nna hkrum sha na re. Dai majaw, dai ni tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, anhte langai hpe na asak hkrun lam hta, hpa aru ara, kaning re ai, n pyaw n ngawn ai lam ni mung anhte gaw n du n pru u ga, anhte hta e n hkam sha u ga. Karai Kasang ga sadi rai nga ai, apyaw sha nga lu na ngu ai ga sadi chyeju gaw, dai Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni yawng hkra de hta lu la nga u ga, yawng hkra de hpe Karai Kasang shaman nga u ga.